Urang kampung handak nukar motor lah, kasian. Nah, minta mulu sidin, bingung sidin. Nah, nah, takuni barang nah, daripada sidin di sini mau urang, baik kutakuni ya. Betul, anak, anak mau apa pian sini? Anu, ulun ni sebujurnya handak balilihat mobil. Oh, kaitu kah? Kenapa kada masuk ke dalam pian? Anu, ulun ni handak mamakan rambutan ni dulu nah. Kawan jua antri, inya masih di dalam. Oh. Jadi tuntungakan urang dahulu. Sakali supan, tah handak bautang, supan banyak urang. Ada lah sangu duit lah, nukar motor lah? Ada ai. Mana buktinya, lo? Ini duit nah, banyak. Mana? Mun ngintu berapa? Kada percaya kah? Nah, nah, bakantungan di dumpit ada. Nah, macis ada jua situ. Macis ada jua. Nah, nang bakabat ada jua. Nah. Oh, umalah. Iya. Mutur apa rancana pian maambil teh? Anu, melihat nang kalau ada promo. Oh, ada promo kaya HP lah. Bujur jua. Promo nang tamurah tu nah. Tapi kada kalah lawan urang. Bisa lah pian makai metik kah, pian handak metik kah? Nyaman metik pang. Metik ni pian di macet-macet tu nah kada tapi ngalih. Oh, iya. Amunnya nang bagigi ni bahanu bisa samati-mati rajin. Pina baju koko ni, pian habis datang di mana? Ulun datang di anu, majelis Guru Bahe. Umalah pian ni lah, dasar alim lah. Iya. Babarkah pian. Kakawanan pian mana? Ada ai di dalam. Oh, napa, bahutang jua kah? Anu, sambil batatakun jua. Oh. Ya, malihatakan kawan ni dahulu kayapa kisahnya. Ai. Kita ni jangan sama lawan kawan maambil. Pian sama kena tapahurup. Pian mun sandal japit tu kada dialir, bisa disangka urang kada baduit kena pian. Inya yang panting kada dipotongan jua. Ayo ja, Cil lah, ulun, Om lah, ulun handak nang kalain dulu lah. Terima kasih dulu lah. Ya, pian pilih haja, kena ulun manakuniakan. Lah, assalamualaikum. Waalaikumsalam.